เรื่องแบบนี้ก็มีเด้พี่น้อง สิเว้าให้ฟัง เรื่องของแม่กับลูก อ้าว อีกแล้ว ซั่นแล้ว หมู่เจ้ามักฟังบ่แม่นบ่ เข้าเรื่องกันเลย ครอบครัวเพิ่นเนาะ คือว่าอยู่นำกันมานับเป็นเกือบ 10 ปีแล้วดะ แบบว่า พ่อน่ะเอาเมียใหม่ เอาเมียใหม่แล้วบาดนี้ ก็ได้ผู้หญิงที่ลักษณะแบบว่าชอบดื่ม บาดนี้ก็อยู่กันไปอยู่กันมา พ่อก็ป่วย พ่อนั่นป่วยเป็นเบาหวาน บัดเบาหวานขึ้น เบาหวานขึ้น ลาวก็เลยน็อก ลาวก็จากครอบครัวไป ก็เหลือตั้งแต่แม่ กับลูก ลูกนี่เป็นลูกเลี้ยงเด้ บ่แม่นลูกลาวแท้ๆ บาดนี้ครอบครัวนี่ก็จักเป็นจั่งใด เป็นมักม่วน มักม่วน มักกิน มักดื่ม ลูกชายก็คือกัน มักเบิดครอบครัว พ่อก็คือกัน ลาวอาการลาวหนักที่เป็นโรคเบาหวานนี่ก็เพราะว่าลาวดื่ม ลาวดื่มหลาย ลาวบ่หยุด เขาว่าให้หยุด ลาวก็บ่หยุด ลาวก็เลยน็อกจั่งซี้นะ บาดนี้ก็เหลือแต่ลูกกับแม่อยู่นำกัน พ่อทำงานได้เงินมาก็สิไปลงในขวดเบิด บางครั้งก็แม่เริ่ม บางครั้งก็ลูกชวนเพื่อนฝูงมา เพื่อนแม่มาบ้าง เพื่อนลูกมาบ้าง จักครึกครื้นอยู่ตลอดละบ้านหลังนี้ บาดนี้จำเป็นจำไปเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าดื่ม แล้วก็แบบว่าด้วยความมึนเมาอะ แบบว่าคุมสติเจ้าของบ่อยู่หรือใด หรือว่าแบบว่าดื่มเยอะแล้วหลงๆ ลืมๆ บ่ มื้อหนึ่งน่ะ เป็นกลางคืนเนาะ ได้ที่เพื่อนๆ ที่มาเนี่ย เขาก็กลับหมด ต่างคนต่างแยกย้ายกันไป ก็เหลือตั้งแต่เจ้าของกับลูก บาดนี้เหลือแต่เจ้าของกับลูก บาดนี้ก็แยกย้ายไปนอน เข้าห้องนอน ด้วยความสภาพที่ว่าเจ้าของดื่มเยอะ นอนโดยที่แบบว่าลืมปิดประตูห้อง ลืมปิดประตูบ้านก็แม่น ก็เป็นลักษณะว่าลูกชายนี่เข้าไปหาในห้อง ก็ว่าหลอยยามเมาก็แม่น หรือว่าเพิ่นดื่มแล้วก็ หลงลืมโตไปว่าเป็นห้องผู้สาว หรือว่าจั่งใดก็บ่ฮู้ เพราะว่าเพิ่นก็มีแฟนอยู่เด้ เพิ่นก็คบกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ แม่ก็ฮู้ เพราะว่าเพิ่นก็พามาบ้านอีหยังจั่งซี้นะ บาดนี้ก็เข้าไปหาแม่ เข้าไป ก็ด้วยความที่ว่าต่างคนต่างดื่มมาจั่งซี้นะ อีกฝ่ายหนึ่งผู้เป็นแม่นี่ก็ว่าแม่นลักษณะ ก็ว่าแม่นเจ้าของเนี่ยบ่ฮู้สติอิหยัง ทั้งหมดทั้งมวลก็สิเป็นฝ่ายลูกเนี่ยเริ่มทั้งหมด บาดนี้สิฮู้สติ บ่ฮู้สติก็บ่ฮู้ แต่ว่าตอนที่ลูกเข้าไปหาเนี่ย ตอนที่ลูกเข้าไปหา ตอนที่ลูกกอด ตอนที่ลูกหอม ตอนที่ว่ามีอิหยังกันเนี่ย บางครั้งบางทีแม่ก็คือจั่งกับว่ามีการตอบสนองอยู่ บ่แม่นว่าหลับบ่รู้สึกโตจั่งซี้นะ บาดนี้ยามเช้าเนาะ สองคนเนี่ย ก็เว้าง่ายๆ ว่ามีอิหยังกันแล้วจั่งซี้นะ ด้วยอาการที่แบบมึนเมาอะ บาดนี้ลูกชายว่าพอตกยามเช้าบัดนี้ ตกยามเช้าก็บ่สร่างแล้วจั่งซี้นะ ก็ตื่นจากนอนเนาะ ส่วนลูกเนี่ยก็บ่ได้มีอิหยัง แบบว่า คือหมายถึงว่า บ่ได้มีอิหยังที่แบบว่าตื่นเต้น เพราะว่าเธอก็จำได้จั่งซี้แหม เธอจำได้ เธอตั้งใจเข้าไป ลักษณะว่า เว้าง่ายๆ ว่าผมก็จำได้ แต่ว่าผมน่ะ คือเว้าง่ายๆ ว่าก็เสแสร้งไปนั่นนะว่าดื่มว่าหยังจั่งซี้นะ ว่าดื่มแล้วขาดสติอิหยังจั่งซี้ โดยความที่ว่าย้านว่าแม่เนี่ย เอาเรื่อง ย้านแม่เอาเรื่อง ย้านเป็นเรื่องเป็นราว ย้านแบบว่า คือแบบว่าทำตัวให้น่าสงสารน่ะนะ เว้าง่ายๆ เธอว่าผมก็ทำตัวน่าสงสารแล้ว ย้านความผิด บาดนี้เพราะว่าตัวเองก็บ่แม่นลูกแท้ๆ เนาะ แม่ก็เป็นแม่เลี้ยงลักษณะนี้นะ บาดนี้แม่ ตื่นขึ้นมายามเช้าก็มาเห็น เห็นสภาพเจ้าของ แล้วก็เห็นแบบว่าลูกก็นอนอยู่ข้างๆ จั่งซี้นะ ลาวก็ดูสีหน้าแบบว่าสีหน้าบ่ค่อยดี แล้วก็ตกใจ แล้วก็แบบว่าคิดหนักอะว่า โอ๊ย สิเฮ็ดจั่งใด๋ดอกบาดนี้ คือเป็นแบบนี้ แล้วถ้าเกิดชาวบ้านฮู้นี่ โอ๊ย สิสู้หน้าเขาได้บ่นี่ สิทำตัวจั่งใด๋จั่งซี้นะ แบบว่ามันมีคำถามแบบว่าครั้งแรกเด้ ครั้งแรกมันก็ตื่นเต้นเนาะ มันก็มีคำถามสำหรับเจ้าของมากมายก่ายกองจั่งซี้ บาดนี้ต่างคนต่างเงียบเด้ ลูกชายว่าผมก็เงียบไปประมาณสามสี่มื้อ บ่กล้าเว้า บ่กล้าเว้า แต่ว่า ความรู้สึกนี่ มันสิคิด แบบว่าสิมีแต่ภาพของแม่อยู่ในหัวนี่ตลอดเวลา เพราะว่าคนมันมีอิหยังกันแล้วแม่นบ่ แล้วบาดนี้จริงอยู่นะ แบบว่า เออ บ่แม่นว่าครั้งแรกหรอกกับผู้หญิง แต่ว่าเพราะว่าก็มีแฟน ก็คบกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ นั่นแหละ ก็เที่ยวไปหากันเรื่อยๆอยู่ แต่ว่ามันบ่รู้สึกผูกพัน แล้วก็บ่รู้สึกตื่นเต้น บ่รู้สึกตื่นเต้น คือจั่งตอนที่เขาไปหาแม่ เออ ตอนที่เขาไปหาแม่เลี้ยงในห้องนะ บาดนี้มันก็เป็นความจำฝังในใจ เออ ถ้าเกิดว่ามีการดื่ม มีการสังสรรค์อยู่บ้านยามใดก็ตาม ก็ต้องมีโอกาสแบบว่า โอกาสนี้เกิดขึ้นตลอด ลูกชายว่าผมสิเข้าไปหาแม่เลี้ยงตลอด ทุกครั้ง แล้วแม่เลี้ยงก็เป็นคนที่ชอบดื่ม ผมก็เช่นกัน ถือว่าผมก็คือกัน ผมก็มักดื่มคือกัน บาดนี้กินแล้วมันมีอารมณ์ ลูกเลี้ยงว่ากิน พอมีการสังสรรค์ พอมีการกึบเข้าไปแหน่นี่สิ ก็สิมีอารมณ์ เออ มีความคิดขึ้นมาในหัวเลย แล้วก็สิมีความสัมพันธ์กันจั่งซี้ทุกครั้ง ถามมองว่าแม่เลี้ยงปฏิเสธบ่ ตอนที่เพิ่นส่าง ตอนที่ว่าเพิ่นบ่เมาแล้วจั่งซี้ เพิ่นก็มีความรู้สึกแบบว่า มีความรู้สึกผิดเด้ เออ เบิ่งสีหน้าเพิ่นว่า เบิ่งแล้วคือสิแบบว่าบ่สบายใจในเรื่องนี้นะ แต่ว่าพอได้กึบเข้าไปเท่านั้น เออ บางครั้งบางทีเพิ่นก็ส่งสายตา คือจั่งแบบส่งซิก คือจั่งว่าเชื้อเชิญ คือจั่งแบบว่าให้ท่าเฮาจั่งซี้ ลูกลาวก็ว่านะ ลูกเลี้ยงนี่ก็ว่า ก็ได้มีความสัมพันธ์จั่งซี้เรื่อยมา บาดนี้เนาะ คือว่านั่นล่ะ บางครั้งบางทีสายตาคนนี่มันแหลมเด้ สายตาคนนี่เฉียบคม มองทะลุปรุโปร่งก็มีเด้ เออ คนก็เริ่มเว้ากันหนาหูว่า พ่อบ่อยู่แล้ว แม่ลูกสองคนนี่ดูแปลกๆเว้ย แล้วที่สำคัญคือบ่แม่นแม่แท้ๆเด้ เออ บ่แม่นแม่แท้ๆ มันมีโอกาสเป็นไปได้ บาดนี้แฟนสาวนี่ก็สงสัย แฟนสาวนี่ก็คือแบบว่า ก่อนหน้าเนี่ยเคยเที่ยวไปหากันบ่อย เออ หนุ่มๆว่าผมก็ไปหาแฟนผมเนี่ย อาทิตย์ละสองเทื่อ แต่ว่าหลังๆเนี่ย พอมีอิหยังกับแม่เลี้ยงแล้ว เธอว่าผมบ่อยากไป เออ ผมบ่อยากไปเลยพี่ ผมบ่อยากเข้าไปใกล้ ผมบ่อยากสานต่อความสัมพันธ์กับแฟนสาว เนื่องจากว่าผมเนี่ยมีความรู้สึกผูกพัน แล้วก็มีความแบบว่า เว้าง่ายๆว่าฮักน่ะนะ เออ ตกหลุมรักก็ว่าได้ แล้วก็บ่อยากมีไผอีกจั่งซี้ แล้วแฟนสาวก็น้อยใจ แล้วก็บอกเลิก เออ บอกเลิกว่าแฟนเนี่ยบ่มาหาคือเก่า แล้วก็โทรหาก็บ่รับสาย บ่อยากเว้านำ หนุ่มว่าผมบ่อยากเว้านำเลย เออ มันก็เลยกลายเป็นแบบเลิกกันโดยปริยาย เมื่อเลิกกันโดยปริยายแล้ว คือว่าสองคนเนาะ ระหว่างผมกับแม่เลี้ยงนี่ เธอว่าผมก็เริ่ม คือว่าเริ่มเปิดใจมากขึ้น แล้วก็เริ่มมีความแบบว่ารู้สึกแบบหึงหวง บ่อยากให้หนุ่มคนใดเข้ามาใกล้ชิด บ่อยากให้เว้ากับผู้ชายคนใดเลย เออ อันนี้คือความคิดเห็นของลูกชายลาวเด้ ลาวว่า ผมบ่อยากให้แม่เนี่ยเว้ากับผู้ชายคนใดเลย บางครั้งบางทีแม่เป็นคนที่มักดื่มแม่นบ่ เพื่อนเพิ่นก็สิมีผู้ชายมากกว่าผู้หญิง แต่ว่าผู้หญิงน่ะมีแหละ บางครั้งบางทีมา แต่ผู้ชายซะส่วนมาก เพิ่นก็หวงเด้บาด หวง พอมีคนมาเว้านำ มาดื่มนำจั่งซี้ ก็เริ่มมีอาการ เออ บางครั้งบางทีนี่ก็ทะเลาะกับเขา เออ ทะเลาะถึงขนาดลงไม้ลงมือก็มี ด้วยความที่ว่าหึงหวง บ่พอใจ บ่พอใจที่แม่เลี้ยงเนี่ยไปเว้ากับผู้ชายคนใหม่ ก็คิดไปว่า พ่อก็บ่อยู่แล้ว อาจจะ เออ อาจจะคิดสิมีผัวใหม่ก็เป็นได้ จั่งซี้นะ บาดนี้ก็เริ่มโจ่งแจ้งขึ้นเนาะ เริ่มโจ่งแจ้ง เริ่มชัดเจน ก็คุยกันเนาะ ระหว่าง ผมก็คุยกันกับแม่เลี้ยงผมว่า ผมขอ แม่เลี้ยงเนี่ย อย่ามีผัวใหม่ได้บ่ ผมขอ ลาวว่า เออ เธอว่าผมขอ ผมฮัก ผมจริงจังอีหลี ผมยอมรับว่าเป็นฐานะลูก เป็นหยังคือได้ คือทำตัวแบบนี้ เป็นหยังคือเฮ็ดในสิ่งที่มันบ่ถูกบ่ควร เธอว่าเฮ็ดจั่งใด ครั้งแรกก็คิดว่าสิลองๆ เออ เธอว่าคิดว่าสิลองๆ คิดว่าแบบครั้งแรกแล้วก็จบไป แต่ว่าเธอลืมช่วงเวลานั้นบ่ได้ ช่วงเวลาที่มีความสุขกัน ช่วงเวลาที่มีอิหยังกันกับแม่เลี้ยงเนี่ย มีความสัมพันธ์กันเนี่ย ลูกชายว่าลืมบ่ได้ แบบหลงฮัก แบบหัวปักหัวปำเด้ ทั้งๆที่แม่ก็อายุหลายแล้วเด้ ก็แนะนำว่าแม่เนาะ เออ เป็นเมียของพ่อจั่งซี้นะ เพียงแต่ว่าพ่อเนี่ยก็จากไปจั่งซี้ ด้วยโรคประจำตัวของลาว บัดนี้ลาวว่า ไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้ว เอาจั่งซี้ ถ้าเกิดว่าเจ้าจริงใจ ถ้าเกิดว่าเจ้าฮักแม่อีหลีจั่งซี้ เฮาก็ต้องอยู่กันแบบเปิดเผย เจ้ารับได้บ่ล่ะ รับคำนินทาของคนได้บ่ คนสิเว้าถึงเฮาจั่งใด บ่ว่าเขาสิเว้าถึงเฮาจั่งใด บ่ว่าเขาสิมองเฮาจั่งใด บ่ว่าเขาสิรังเกียจเฮาก็ตาม เจ้าก็ต้องรับได้ ถ้าเจ้าเปิดใจรับได้ ทุกอย่าง แม่ก็สิให้โอกาส ก็คือว่าแม่เนี่ยสิอยู่กินกับเธอเนี่ยเป็นผัวเมีย ถ้าเธอรับได้ ถ้าเธอยอมที่จะเผชิญกับคำเว้าของคน บัดนี้ลูกชายว่า ผมก็เลยรับข้อเสนอของแม่ผมว่า ผมสิทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ด้วยความที่ว่าบ่แม่นว่าแค่หลงแบบชั่วครั้งชั่วคราวเด้ แบบฮักอีหลี แบบว่าอยากสิใช้ชีวิต แบบว่าเป็นผัวๆ เมียๆ อยู่เป็นครอบครัวกันไปเลย เธอว่า อันนี้เธอเว้าจากปากเธอเลยเด้ เว้าจากปากของลูกชายคนหนึ่งว่า ผมฮักแม่ผมแฮง บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง ทั้งๆ ที่ผมเคยสัมผัส แล้วก็เคยมีแฟนมาแล้ว แต่ว่าพอได้สัมผัส พอได้มีความผูกพันกันแล้วจั่งซี้ กลับฮัก แล้วก็แบบว่าฮักแล้วก็หลง แบบว่าบ่เคยมีความรู้สึกนี้กับผู้หญิงคนใดมาก่อน เธอก็เลยว่า ผมสิขอดูแลแม่ตลอดไป สิทำหน้าที่นี้แทนพ่อเอง ทั้งๆ ที่พ่อเนี่ยบ่อยู่แล้ว แล้วครอบครัวเฮาก็อยู่กันมา คือเราก็อยู่กับลูกเลี้ยงเนี่ย อยู่กับผัวเนี่ยมานับเป็น 10 กว่าปีแล้วเด้ บ่แม่นว่าเพิ่งมาอยู่นำเขาปีสองปีเด้ ในบทบาทที่ว่าหน้าที่ของแม่ในบ้านเนี่ย เราก็ทำหน้าที่มีบทบาทมากพอสมควร แต่ว่าพอพ่อบ่อยู่แล้ว ด้วยความที่ว่าอาจจะเป็นแบบอารมณ์ชั่ววูบ การดื่มการหยังคุมสติเจ้าของบ่อยู่จั่งซี้นะ ก็ได้เกิดความสัมพันธ์นี้ขึ้น แต่ว่า มันเป็นจั่งซี้เด้บัดนี้ แม่นี่ก็ว่า เอ้า เอาก็เอา เพราะว่าผัวก็บ่อยู่แล้ว ความผิดสำหรับสายตาคนอื่นมันก็สิบ่ผิดมากมาย เพราะว่าลาวก็เป็นแม่เลี้ยงเนาะ ลาวก็เป็นแม่เลี้ยง แล้วบ่แม่นว่าสิเด่นตอนที่ผัวยังอยู่เด้ ลาวก็เพิ่งจะมามีอิหยังกันตอนที่ผัวบ่อยู่ ตอนที่แบบว่าดื่มเยอะแล้วลูกชายนี่เข้าไปหาในห้อง นั่นล่ะ มันก็เลยจำเป็นจำไป ลาวก็เลยว่า ไหนๆ ก็มันถึงได้จั่งซี้แล้ว ในเมื่อลูกก็เปิดใจว่ายอมรับ อิหยังก็ซ่าง บ่ว่าสิอิหยังสิเกิดขึ้น ข้อยก็สิ รับทุกอย่าง ก็คือแบบว่ายอมเปิดใจกับแม่เด้นี่ เรื่องนี้คือยอมเปิดใจเด้ ใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ พี่น้อง บ่แม่นว่าเรื่องเก่าตั้งแต่หลายปีเอามาเล่าให้ฟัง บ่แม่นเด้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นใหม่ๆ เป็นเรื่องที่เพิ่งจะเกิดขึ้น ข้อยก็ได้เรื่องราวนี้มาจาก FC จากลูกชายเพิ่น เพิ่นก็ว่า ผมก็อยู่กับแม่ผมปัจจุบันเด้ แต่ว่าบ่มีลูกนำกันดอก เพราะว่าแม่ผมอายุมากแล้ว แล้วลาวว่าก่อนหน้านี้ที่ลาวอยู่กับผัวลาวเนี่ย ลาวเคยเฮ็ดหมันจั่งซี้นะ ไปทำหมันมาจั่งซี้ ก็เลยบ่มีลูกนำกัน แต่ว่าบ่เป็นหยัง ลาวว่าผมมีความสุขที่สุด ผมก็คิดว่าผมสิดูแลลาว ตลอดไป จนสิแบบว่าจากกันไป ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพู้นล่ะ ด้วยความที่ว่าบ่แม่นเล่นๆ เด้ ฮักอีหลี อันนี้เป็นเรื่องของแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงเด้อ ข้อยมาเว้าให้ฟัง ส่วนสำหรับคนที่บ่เชื่อ อันนี้ข้อยก็บ่จักสิเฮ็ดจั่งใด เพราะว่าข้อยบ่ได้เว้าให้เชื่อ ข้อยเอามาเว้าให้ฟัง หมู่เจ้าเคยเจอบ่เรื่องราวแบบนี้ เคยเห็นบ่ เคยเห็นครอบครัวแบบลักษณะจั่งซี้บ่ เปลี่ยนจากเป็นแม่ เป็นเมียของพ่อ แล้วก็มาเป็นเมียเจ้าของจั่งซี้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาอยู่นำกันแล้วมีความสุขเนาะ เขาก็อยู่นำกันได้ มันก็บ่แม่นเรื่องแปลกเด้หมู่เจ้า ข้อยก็บ่คิด ข้อยก็บ่มองว่ามันเป็นเรื่องแปลก มันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเฮาอย่าลืมว่ามันเป็นการตัดสินใจของคนสองคน เขาอยู่กันมีความสุข เขาอยู่กันได้ มันก็บ่แปลกเด้พี่น้อง จะว่าบ่ เออ มันก็เป็นเรื่องปกติน่ะนะ อันนี้มันแล้วแต่มุมมองพี่น้อง แล้วแต่มุมมองของคนเฮาสิเปิดโลกกว้างได้ส่ำใด ส่วนคนที่มุมมองที่แคบ ก็สิรับบ่ได้ ก็สิมองไปอีกมุมหนึ่งเนาะ อันนี้มันก็เป็นเรื่องของครอบครัวเขา เอามาเว้าสู่กันฟัง ข้อยก็มักเว้าเรื่องของครอบครัวคนอื่น ซั้นแหล้ว พี่น้อง เจอกันคลิปหน้า หนูพูสิมีเรื่องเล่าหยังมาเว้าให้ฟังอีก ส่วนคลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ